जय श्री महाकाल मित्र हुण, आज हूँ तमारे एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी रह्यो है कि नकल में भी अक्कल की बहुत जरूरत रहे। असा ज नी कि दूसरा का देखा देखी जो नकल करने मंडी जाए नी, उके फिर नी उको पश्चाताप, उकी कीमत उके चुकानी ज पड़े। अबे आजकल नरा भैया ना है नी, मोटरसाइकिल दूसरा का देखा देख खूब भगे ले, अने फिर असा फेंकाय, असा फेंकाय कि दो दो चार चार जगह से वेल्डिंग हुई जाए। तो पहला तो या की रह्यो हूँ मित्र हुण कि ये गाड़ी घोड़ा इनका तो बीमा रहे, नी पाछा ठीक हुई जाए, नी तो कि बदले भी जाए। पर मित्र हुण, यो हमारो जो शरीर है ने, यो टूटी जाए, वेल्डिंग हुई जाए नी, जद एक में भी फिर सांकल न कुचा, लेकिन फिर से जोड़ा जाड़ी कर दे न, जद यो मौसम खराब होय नी, बादला बिजला होय नी, जद मालूम पड़ा है कि यार, गाड़ी नी भगाणो रे, गाड़ी नी भगाणो रे। गाड़ी भगाने से कई नी होए, 2, 4, 5 मिनट को फर्क पड़े, खाली एक से ज्यादा फर्क नी पड़े। न वहाँ आगे जईन फिर तमारे हाथरूम बाथरूम आई जाए न, तम अपन उबी जावा, जब तक वो जो धीरे धीरे आवे, वो अपना से फिर आगे निकली जाए। कछुआ अने उना काका खरगोश की कहानी तमने न हमने सबने सुनी जे, तो इका लिए मित्र हुण, अपना पच्छे जो घराला है, वी रोज टिफिन लीन अस्पताल में आवे न, वा सब कितरी माथा पच्ची होय न, वी डॉक्टर इतरी इतरी बड़ी सुई ना लगावे, फिर अपने ने बेहोश करे ने अपना हाथ पग सांधे, उससे अच्छो है कि अपन 2 मिनट लेट चली चला न, गाड़ी घोड़ा नी भगाणो रे म्हा दादा ना। अपन तो एंड हुआ तो हुआ से, हजू दूसरा का भी ली डूबमा, उके भी वेल्डिंग कर दा, कोई सीधे सीधे ही जाए तो। तो यो ज कहणो है म्हारो तो म्हा मित्र ना से कि गाड़ी घोड़ा मत भगाया करो यार। अने इने नानी उम्र में नरा बीड़ी सिगरेट ने, दारू ने, शराब ने, मदिरा ने ये पीने मंडी गया तो दादा यो अच्छो काम नी है रे। अब हूँ एक बात बतई रह्यो हूँ तमारे ने अक्कल नक्कल के, कि दो दोस्त ना था, एक भण्यो लिख्यो थो ने एक कमजोर थो थोड़ो म्हा सरीको। तो दोई का काम की तलाश थी। अब दोई गया एक जगह, नौकरी को इंटरव्यू चली रह्यो थो। तो वो अक्कलमंद आदमी का तो मालूम, वो तो भण्यो लिख्यो, वो स्कूल में पच्छे थोड़ी बैठतो थो, वो स्कूल में गुलाम डाला नी खेलतो थो, वो स्कूल में भणने जातो थो। अन वो दूसरो म्हा सरीको थो, उका तो खाली स्कूल में बैठीन वहाँ की जगह वो एक दूसरा दोस्त ना की आई की बात मीन, मी की बात मीन, कदी उन्हें कापी किताब में उन्हें मगज लगईन देख्यो ज नी कि यार कसा कई भणनो है, कि कदे कई हुयो, उका कई भी याद है नी। वो तो टिप्पा टापी करी के न पास हुई जातो न जैसा तैसा मामलो। अन फिर स्कूल छोड़ दियो न, पर वहाँ नौकरी के लाइन में लग गया। तो वो अक्लमंद आदमी आगे लगी गयो न, वो पछे। अन वो कहे कि थार से जो जो पूछे वो म्हार बतई दे जा यार, तो म्हार से भी वो ज पूछेगा। अब उका या थोड़ी मालूम कि जो वहाँ प्रश्न पूछने वालो, हमारे इंटरव्यू लेने वालो रहे, वो अपना से बहुत ज्यादा अक्लमंद रहे न, वो कदे भी कई भी पूछी सकतो है। तो वो आगे को भैया ने क्यो, "हाउ ठीक है, बतई दूंगा।" वो पढ़्यो लिख्यो भैयो आगे गयो, अने उससे उनने पूछो कि "हमारे देश के प्रधानमंत्री कौन है?" तो कहे, "मनमोहन सिंह।" उनने क्यो, "गुड।" बोले, "हमारे देश को आज़ादी कब मिली?" तो कहे, "1857 में प्रयास चालू हुए न, 1947 में जाके सफलता प्राप्त हो गई, देश आज़ाद हो गया हमारा।" तो उनने क्यो, "अरे गुड यार, गजब का याददाश्त तुम्हारी।" बोले, "चांद पे पानी है कि नहीं है?" तो बोले, "वैज्ञानिकों का तो कहना है कि चांद पे पानी है, पर आज तक इस बात को कोई सिद्ध नहीं कर पाया है।" तो उनने क्यो, "गुड।" बोले, "जाइए, थोड़ी देर बाद आपको परिणाम घोषित किए जाएंगे।" अने वो पछे वहाँ उबो ऊंची एड़ी करी करीन बाट देखे कि यो कद आवे न, कद म्हारे कई की एक से कई कई पूछ्यो। अब वो भैया गयो न, उनने उकसे पूछ्यो कि कई कई पूछ्यो थार से, तो उनने की दियो कि म्हार से ये तीनी बात ना पूछी, तो ये तीनी बात ना पूछी, तो उनने क्यो ठीक है, म्हार से भी ईज पूछेगा। उनने उन्हीं तीनी बात को दे रट्टो, दे रट्टो, दे रट्टो। घबराहट में हमेशा उल्टा ज काम होए, अने बनतो काम भी बिगड़ी जाए इन्हीं घबराहट में। अब उन्हीं घबराहट में काम बिगड़ी जाए, उन्हें इतनी रटन कर ली, इतनी रटन कर ली कि वो भूली जो कि कदे कई बोलनो है, कदे कई नहीं बोलनो है, वो म्हार से कई पूछेगो। वो तो गयो, अकल तो है ही नहीं, तो नकल करनी पड़ी री। अगर टेम पे स्कूल जाता ने खूब होमवर्क करता टेम टेबल से, तो ये दन नी उगता। अब उको नंबर आयो, अने उन्हें प्रश्न करने वाला ने क्यो कि "हाँ, बताओ तुम्हारा नाम क्या है?" उन्हें न्यू पूछ लियो कि "बताओ तुम्हारा नाम क्या है?" तो कहे, "सरदार मनमोहन सिंह।" बोले, "अच्छा।" उन्हें उको ऊपर से नीचे तक देख्यो, बोले, "क्या नाम है?" तो बोले, "सरदार मनमोहन सिंह।" बोले, "अच्छा।" बोले, "तुम्हारा जन्म कब हुआ?" तो वो यूं कहे कि 1847 में, जो है कि, काम करने मंड्या, अने 1947 में जईन सफलता मिली। तो उन्हें क्यो कि यो कई, हूँ पूछी कई रह्यो, यो की कई रह्यो। बोले कि "पागल हो क्या?" तो कहे, "लोग कहते हैं, पर अभी तक कोई सिद्ध नहीं कर पाया है।" तो उन्हें क्यो, "बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया।" तो आसो होए घबराहट में उल्टा, प्रश्न कई रे, काम कई करनु रे, कई करने मंडी जावा मित्र हुण। वे हमारे अकल में नकल भी ना, हमारे दीप्या के देखने का आया सगई सरू, तो उकी मम्मी ने, ने उकी दादी ने घर में उका सिखाई दियो कि बेटा, था नाम पूछेगा होवे, तो था नाम सही साठ बतई दीजे। तो न्यू कहे के हाओ। अब वो तो उन्हें घबराहट घबराहट में गयो, अने उन्हें पावणा के उन्हें चाय पानी दी, अने उन्हें न्यू पूछ लियो पावणा ने कि "तमा पापा को कई नाम है?" तो कहे, "दीप्यो।" अरे, तो पावणों का बाप ने उको मुंडो पकड़्यो कि कई करे, "दीप्यो तो थारो नाम है नी, म्हारो कहाँ है?" अरे, तो वो जदो कोई नहीं, तो ऐसा घबराहट नहीं हो, घबराणा नहीं कहीं भी काम में, अन अच्छो मन लगईन काम करनो। मित्र हुण, आप सबके यूट्यूब चैनल पे इंदर पटेल का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद और जय श्री महाकाल, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। इंदर पटेल के वीडियो यूट्यूब चैनल अपनो सब्सक्राइब नहीं करियो हो तो कर लो, शेयर करो, आनंद लो जिंदगी का, चलना तो जिंदगी के ठाट से। जय हो, जय हो, जय हो।